Xosə tolışun, ımruj Şuşi, Artsax Respublika. Allakrəm Humadzodə: Ğarabaği monağişə bəpiyə bə sulhə əsos həl bıbu. Imruj Tolışi Milliyə Hərəkatı prezident Allakrəm Humadzodə ıştə Feysbuki səhifədə nıvıştəşe: Tolışi Milliyə Hərəkat, ki tolışə milləti iqləliyə siyosiyə sazmane, bə Azərbaycani millət, bə dınyo ictimo ijən elam kardedəy. Ğarabaği monağişə bəpiyə əncəx bə sulhə əsos həl bıbu. Və əgə Azərbaycani dıvlət piyəndəşe monağişə bə hərbi əsos həl bıkə, ım hərəkat xəyli cıvonun marq, bə psixolojiyə qinon səbəb bəbe. Tolışə Milliyə Hərəkatı lider votəşe: Azərbaycani dıvləti hakimiyət bəpiyə bızne ki, Ğarabaği monağişə bə hərbi əsos həl be əzıni və Boku hakimiyət bəpiyə ım siyosəti rədd bıkə, çunki ə xəyli beqınoə insonon marqi səbəbe. Allakrəm Humadzodə votəşe: Boku hakimiyət bəpiyə bızne və ğəbul bıkə ki, Azərbaycaniro pantırkə siyosət xəyli bevəce. Boku bəpiyə ım siyosət rədd bıkə. Ğarabaği monağişə həm bəpiyə əncəx bə sulhə əsos həl bıbu. Əgə ne, Azərbaycan volo bəbe. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış. Sırə lolə permə duməniko, qiryə dınyoş bıro kardə çəy bu. Nənə zərinə nun çı hardəninə, şıto tolışə fəniro tore bu, do Xıdo, şıto tolışə fəniro tore bu. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış. Mosrə bo vəsodoro ğələro xo, həyrono mıryano əlmosi bəndo. Sərəvon to əmbəron qılə corə, Mərziyədə mıko lirin kolan kon Xıdo, mərziyədə mıko lirin kolan kon. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış. Beri bımız çəmə tolışə zıvoni, beri dəvyar bıkə qiryə ruxoni. Xındi lə peşto bərdo kumətəş, qardəso bışə to həftə xoni Xıdo, qardəso bışə to həftə xoni. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış. Xosə çəmə dəryoş dınyo kutokə, nəcivə tolışon dili şipokə. Çilimon ğələyə çı bərz bəndə, Tolış pəhləvonə məmudi xokə Xıdo, Tolış pəhləvonə məmudi xokə. Bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. Tolış xəyli ğəşənqə, bebə Tolış. Tolış xoşo bo rənqə, bebə Tolış, bebə Tolış, bebə Tolış. İlham Əliyev dəboxte. Muxtəlifə mətbuatun xəbə doydən ki, Azərbaycani prezident İlham Əliyev bə Serj Sarqsyanınə, Ermənıstani prezident, vindımon bəkarde. Və çımi mane ıme ki, Azərbaycan həm hərbi, həm diplomatika sahəndə ıştə şikəst ğəbul kardedəy. Çunki Ermənıstani prezident Serj Sarqsyan Ğarabaği çorrujnə canqi peşo elam kardəşbe ki, ıştə dıvlət bə Azərbaycanınə muzakirə bəkarde, əgə Əliyev sulhi qarantiya bıdə. Və ısət oşkoye ki, Əliyev çı Sarqsyanı şərt ğəbul kardəşe. Boku hakimiyət aprelə manqi çorrujnə canqdə bə hiç nəticəy nırəse və ısət məcbure ijən bə muzakirə əsos ıştə munağişə həl bıkə. Minqəçeviri ovə ənboədə mıhumə problemon paydo bən. Im barədə Huseynqulu Bağırov, çı Azərbaycani ekologiya vəzir, bə jurnalistun votəy və elam kardəşe: Minqəçeviri ovə ənboədə əmə ovıron paydo kardəmone. Əgə əyo ovıron yol bıbun, əməro xəyli xətokorə problemon bəben. Isə çandon sazmanon səy-cəhd kardedən tə ım problemon nə bıqətın. Çı Azərbaycan, Turkiyə bı Qorcıstani mudafiə vəzirun vindemon kardəşune. Imruj Azərbaycani Qəbələ şəhrdə çı Azərbaycan, Turkiyə bı Qorcıstani mudafiə vəzirun vindemon vağe bəy. Azərbaycani mətbuatun xəbə doydən ki, Zakir Həsənov, Tinatin Xidaşeli bı İsmet Yılmaz bə şəhidun park şən və Heydər Əliyevi xotirə lovhə piyo vılun noəşune. Çəyo muzakirə kardero qırdımon kardəşune.